Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Hobora hobor Changmaro, June major 18 tarik, Pune, Maharashtra. Changmaro channelor toppettun aro ekkep ju ju gojangor, se loge otaliye um um hojpana bekkunore bilei dinei, amar Changmaro channelore hojpeye bar bagane Changmaro channelor news channel loge somar budiye suniye ase log ecche ekkan tomarloi hujir hobor ba hujir hoda parjar guribatte jangor. Amar Changma jadotte ba Changmagunotte oma guri ekkan ju hadilu ba arekkan ju hajte aro ekkep. Barodor Maharashtra rejjor Pune University-tun goda Buddhist-unotte Buddhism-o ugure master degree guribar ju hadilu Pune University-t. Ami sigonottun duri ama pujibar bhante dagittun, buro buri bamma, somajor geni pundit buddhi habil dagittun, ama Gozen Buddhor hoda, dhormor sudum, Ponchosil, Ostosilor hoda, Buddhor degei jiye attogan podor hoda, Arjo Ostangik Margor hoda, aro nanattan gunor gunor no puriye Buddhor hoda ami suni ejir, ejo song sunir. Se doge doge ami larjar gurir ama Gautam Buddhor dhormo suduman. Savitribai Phule Pune University, ei yakke ami Pune University holeyo bej bak sinidong. Ei university-tun Buddhism-o ugure master degree guri paribar ju hada nai. Ama bekkunotte Buddhist-unotte ba Changmagunotte omohodo hujir hoda. Hitte ole ami Buddhist-un endekken Buddhor bahini gocche Ponchosil Ostosilor hoda, danor hoda, bhabonar hoda, somadhir hoda, proggar hoda, aro nanakkan ama Gozen Buddhor bahini gocche, ama Buddhor hodani ami larjar gottong. Hinduk sorgarottun hono man ijebe hissu no pedong. Hintu ikkunu endokken ekkan ju hada nai. Buddhor sudume nirbanor hoda, attogan margor hoda, iyeni ami larjar obo, ini amar larjar ode ode, ba ini loge loge sorgaro toppettunu ikke degree ba Buddhism-o ugure master degree ijebe man pebar ju hajte. Hintu omohodo hujir hodagan otte, ami ikkine Buddhism-o ugure Buddhor muluk muluk gunor hodani larjar guri paribong, aro se loge ei degree-bo Buddhism-o ugure pebar te hadilu senotte Maharashtra Rajya Sorkaror se loge University Grant Commission ba UGC holeyo bekkune sinong, ei ribeng jodare ami Changmagun otaliye hujir hojpana no gujine no paribong, je pittimit jidukkun Buddhist agon taratte endokken oma guri ekkan ju sujug guri denai. Bekkunore aro ekkep janoni, Savitribai Phule Pune University-tun MA Buddhist Studies guribar daraj ba monjuk juni harottun thei thele, taratte huriyan vacancies thoidi oye, mane MA in Buddhism faculty-t huriyan vacancies age. Logor ijebe jini lagibo, Sanskrit subject-oi BA pass gora puribo ba Sanskrit-oi hono juni diploma ba ta song song hissu degree thele MA in Buddhism master degree-bo guri pariba. Aro ekkan janoni, 5 bojorotte MA Buddhist Studies guribar monjuk juni harottun thei thele, siyanotte lagibode olode HSC pass gora puribo ba ta song song emon porikke pass gora puribo, siyeno sorkaro anjamoi theye board-ottun pass gora puribo. Ei course-otte seat agede olode 30 jan, mane 5 bojorotte MA in Buddhism faculty-t huriyan seat age. Bej gurine hobor pebar ole uguredi description-ot je ami link-an di, siyot jeinei je siyot click gurine tumi bekkani hudi hudi hobor peba. Senotte Changmaro channel-or toppettun aro ekkep ju ju patturu turu gojangor.